Itech in tla tikelnamiki, Telis, se como cuento, Telis, como historia. Se, amo se tahtoltapowal. Se tahtoltapowal, Telis. Ihkon. Itech mopilyo, Telis, kostik. ¿San se? Amo. Amo. Amo, tehuan amo. Amo techtapowiaya. Itech kuawmeh, itech tlaltikpaktli, Telis, itech atl, ¿amo, Telis? Amo, amo mas nikelnamiki nehua. Toweyinan amo techtapowiaya ihkon tensa de kiowit, amo cuento, amo. Historia o fábula o leyenda, Telis. Achto wehkaw yehua noweyinan, yehua kihtowaya keman ehkowaya weyi kiowat, pero kiowat ihkon de simi, simi mochikawaya wan tawehwelowaya ihkon tensa. Bueno, n tatokti, n sinti o n kalmeh kinkuatapowaya, yehua kihtowaya ke non panowaya non tetsawit. Diluvio, yehua kihtowaya ke mochiwaya porque n aksa tomasewalikniw kimagaya o kokowaya niteskaltihkawan, sea nipapá o sea nimamá. Yehua ihkon kihtowaya. Nohon. ¿Se castigo? Ihkon. Wan mochiwaya maya, yehua kihtowaya ke non se weyi tayokol, wan non tayokol mokepaya tech at, tech kiowat. Ihkon, kemah, miak, miak san ten amo, no techtapowiaya den, amo nikelnamiki ken se kihtowa arcoíris. Kosamalotl. Ah, kosamalot. Kosamalotl. Kosamalot. Kihtowaya kemeh inon, kosamalotl. Ajá, yehua techiliaya, yehua achto wehkaw, yehua kihtowaya ke kampa achto wehkaw, wehkaw, de yehuan nintayekankawan, de kachi mas achto, kihtowaya ke n tomasewalikniwan chikahkeh, kokoxkayo wewentsitsin kisayah wan kitemowayah kampa tamia n kosamalot, wan kihtowayah ke ompa kampa tamia, kampa mapewaya wan kampa tamia, ke onkaya tomin. Tomin, Telis. Kihtowaya wehkaw ke onkaya komit, komit weyi. Ollas. ¿Kox tikmati tlen kihtosneki ika xikayo masewaltlahtoli, san kostik teokuitlatl, Telis? Kostik, amarillo. Kemah. Teokuitlatl, excremento de los dioses. ¿Amo? Ah, kemah. Oro, Telis, kihtowaya kemeh inon. Xa kemah, amo se kimati. Wan plata, istak teokuitlatl. Amo nikmati. Xa welis ke yehua noweyimoman xa kimedio, kanah ka ik tensa, se tepitsin, pero amo techtapowiaya. ¿Kox amo otikmatiya kenin se kihtowa ipan moaltepe oro wan plata, Telis? ¿San kemeh nin? Tomin. Tomin san. Weyi, weyi tomin. Kemah. Kuali, Telis. Ihkon, pero yehua techiliaya nohon. Wan amo keman, amo keman, nakin amo keman ahsik, amo keman ahsiah. O sea, nunca llegaron a... Ah, nikneltoka amo tiweli tiahsi. Amo tiahsi tiweli. Pero yehuan nintanemilil katka ihkon. Pero amo keman, amo kuiah yon tepos hora, reloj. Amo kimatiah toni hora katka. Telis, ¿kenin tikneltoka itech inon? ¿Qué sería? Tahtoltapowal. Tlahtoltapowal itech moweyikoltsin, ¿no? ¿Que era su abuelitita? Noweyinan. ¿Kenin yehuatl kimatiya inon, keye, Telis? Amo keman nikmati keye nehua. Axkan kemeh sa niknemilia simi tech yehua. Nitayokoya, niktemowa. Wan niknemilia den yehua techtapowiaya miak, miak san ten amo. Wan nehua niknemilia nohon den tehwatsin tikihtowa. Akoni yehua, akoni kimachtih. Akoni kiliaya. Nipapawan amo kinohnotsayah. Nipapawan, kihtowa, amo kinohnotsayah. Yehua katka maya se itskuintsin, sayoh kitohtokaya. Donde iba su papá, iba mi abuelita. Pero amo tahtowaya niwan. Yehua amo nihmati, amo keman, amo keman nihmatis nohon. Yehua akoni kitapowiaya non tapowal, tahtoltapowal. Amo tihmati, sayoh non mokawa tech nehua, wan kemanian nikitak se kosamalot. Kemah. Simi weyi. Simi weyi. Ah, ma san martes, weyi, wan nikelnamik noweyinan. ¿Kanin otiyetoya, nikan, Telis? Kemah, nikan. Amo nikitak. De nin nikan win. Nikan win, ihkon. Wan seki nikelnamiki, wan miak, miak san ten amo, miak tapowal nikelnamiktiohya, no techiliaya simi den masaka. Duendes. Masaka. ¿Keye, Telis, masaka? Amo nihmati, yehua ihkon kihtowaya. Masaka. Masaka. So, yehua... Masakameh. Masaka. Yehua... Duendes. Tiene tokaya. Ah, kemah. Masaka. ¿Ton kichihuaya ninon masakame, Telis? Herejes. Herejes. ¿Herejes? Kema. Mitsmohmohtia de yuwak. Te asustan en la noche. Madrugada. Ihkon. Non simi no techtapowiaya. ¿De kanin witsen, Telis? De tomasewalikniwan, de kipia niyolo simi chikawak. Aha. Kuali, Telis. Maya, keni mitsilis, maya motonal, motonal, moespíritu. Kema, Telis, motonal, sí. Ajá, kema. Ihkon, yehua ihkon techiliaya. Wan achto, cuando katka tikoneme, tehuan titanesiah ka se, keni mitsilis, maya eskia se takokol. Como se, este, ¿cómo se llama? Golpe, maya keskia timomagak, wan mochiwaya tiltik, nikan ihkwin. Kema. Wan yehua kihtowaya ke katka n masaka. Masaka. Ke techchiwiliaya san ten amo, keman tehuan tikochtoya. Wan kihtowaya, simi yehua kihtowaya cuando yolia se pili, kipia de tietoskia, titokotsitoskia, wan amo tikochi nochi in yuwil. Kipia de tikistos in pili, mah amo te kichiwilikan. Ma, miak patillo Telis, miak Kema. Patillo, itlahtol, itlahtoltsin. Pero kema tehuan tietoya ma san primaria, secundaria, kema tikitakej nohon. Ihkon. Kema tikpiakej se se tachalis de nohon, den masakame. Kuali, Telis. Kema, amo nihmati, pero axkan nehua nimotahtoltia keye tech noaltepeme kineltoka tech nohon. Wan maya mochiwa, wan keye nikan weyi xolalpan amo onka. No, Telis. Amo kineki. Pero amo nihmati keye. O tensa de toneltokalis, o keye. Ijki ika, este, nahuales, ¿no, Telis? Ijkon. Telis, nahuales, kema. Temachtiani Genaro otinechilik tlen nahuales, este, yetok se tlakatl tlen mokuepa, mopatla, este, okwilime, okwilime. Wan, este, yehua tinechili tlen tiweli, este, tiktlaxtlahua, intla tikneki tiktemohua se, que para buscar a alguien que me sate. Kema. ¿Ton tikmati itech inon, Telis, itech nahuales? Ijkon. Kema ino. Yeh nohon. Kema melawak. Masakame, amo kwalime, nawalme. Yeh nohon, wan mochihua miston, pio, kema, miak san ten amo. Kema. Pero tehuan, nehua, kema, Telis. Kema nikneltoka se tipitsin, porque nehua nikitak. Ijkon. ¿Kenin omoitaya? Se pio. Ok. Keme se pio. Ne, tehuan tikitake se pio, se piokuintsin. Tietoya nochan, mochan 5, noaltepet, pero etoya se ilwit, fiesta. Kema, Telis. Wan taitoya, onke etoya ompa. Wan tehuan, nochi yahkah ya notokniwan, ya no había nadie. Tamik ya nen pakilis, wan se notio simi, simi wintitoya, ya estaba muy tomado. Wan tikawatoh ichan, lo fuimos a dejar a su casa. Wan timokepake, wan tehuan tikitake se pio patio. Pero amo melan. Amo teyi onkaya. Wan timokahke ihkuin. Amo wel timoliniaya. Simi, amo nihmati keni nimitsilis, pero kema. ¿Otikitak ten amo moitaya keme se normal? Ijkon. Wan nopa, yehua kihtoa que para tikitas masaka, para que lo pueda ver, para tikitas akoni, kihtoa que se tokniu den kipia niyolo simi chikawak, simi, simi, simi chikawak, simi chikakahtik, kipia de tikixkepas motasal. Den yuwak, kipia de tikixkepas motasal, ponerlo al revés, wan tikita akoni. Uy, Telis, kuali. Kihtoa, amo nihmati. Wan oni kama po, Telis, ton nahuales otechpalewiaya, Telis. Sikin kema. Sikin amo. Sikin amo. Ijkon. Keme tlanahuatilis semanahuak, Telis. Ijkon. Keme kiuhuitil. Ijkon. Keme atl, keme nochi. Nochi, nochi, Telis. Kema. Tasohkamatik miak, Telis. Amo teyi, Omar.